မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈလီ ပေႃးၼႆၸိုင် ယႃႇပေမီးၼႂ်းသီႇၶေႃႈၼႆႉၼႄႇ။ ႁူဝ်ၼႃႈဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈႁူဝ်ၼႃႈလီ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈယူႇတႂ်ႈၶဝ်၊ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈယူႇၸွမ်းၶဝ်၊ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈယုၵ်ႉယွင်ႈၶဝ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈ။ ၼႂ်းႁူဝ်ၼႃႈဢမ်ႇလီ တီႈၵႆႉမီးၵၼ်သီႇၶေႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်သင်လၢႆလၢႆလႄႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ၊ ၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈၵေႃႈ ၸႂ်ႉပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆၵူၺ်း။ ႁဝ်းတေၵႆႉႁၼ်ၵၼ်ယူႇ ႁူဝ်ၼႃႈမၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈပဵၼ်လႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇႁူႉ ၸႂ်ႉပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆၵူၺ်း။ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႄပိူၼ်ႈ၊ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၼႄပိူၼ်ႈ။ တေလႆႈၸႃႉတေၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၼႄပိူၼ်ႈ။ ဢဝ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၼႆႉသေ လၢတ်ႈလၢႆလၢႆၵူၺ်း၊ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းပဵၼ်လႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈႁႃႉ။ ပေႃးပိူၼ်ႈဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၼႄပိူၼ်ႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈသင်လႃႇ၊ ၵွပ်ႈဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈပိူၼ်ႈ၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃဢွၼ်ပိူၼ်ႈ၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃသွၼ်ပိူၼ်ႈ။ ပေႃးၵႂႃႇၸႂ်ႉပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆ ႁဵတ်းၼၼ်ၵူၺ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁူႉၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေဢမ်ႇႁဵတ်းပဵၼ်။ ႁူဝ်ၼႃႈလီဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈႁဵတ်းဢမ်ႇပဵၼ် ၶဝ်တေႁဵတ်းၼႄပိူၼ်ႈ၊ တေလၢတ်ႈဝႃႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ လူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်သေ ဢွၼ်ႁူဝ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းယူႇ။ ၶေႃႈထီႉသွင်၊ ၶေႃႈထီႉသွင်ၵေႃႈ ႁူဝ်ၼႃႈတီႈဢမ်ႇလီ ၶဝ်ၵႆႉႁဵတ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႃႇလွင်ႈလဵဝ်။ လႃႇလွင်ႈလဵဝ်ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၽိတ်းသေၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၼၼ် ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၸႂ်ၶဝ်သေၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၼၼ် လႆႈတူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇသေၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၶဝ်တေလႃႇလွင်ႈလဵဝ်ယူႇ။ ၶဝ်တေဢမ်ႇထၢမ်ယဝ်ႉ ယွၼ်ႉသင်သေပဵၼ်မႃး၊ ယွၼ်ႉဢၼ်လႂ်သေပဵၼ်လႆႈၵႂႃႇ၊ ယွၼ်ႉသင်လႄႈပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉၼႆ ၶဝ်တေဢမ်ႇထၢမ်လွင်ႈတၢင်းမၼ်း။ ဢဝ်လႃႇလွင်ႈလဵဝ် ဝႃႈလွင်ႈလဵဝ် သႄႉလွင်ႈလဵဝ် ဢမ်ႇႁၼ်လွင်ႈလီပိူၼ်ႈလွင်ႈလဵဝ်သေ ႁဵတ်းယူႇ။ ၸိူဝ်းပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈလီ ၵူၼ်းဢွၼ်ႁူဝ်လီပိူၼ်ႈတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ယွၼ်ႉသင်သေပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉၼႆလႃႇၼႆသေ ၶဝ်တေႁႃလွင်ႈတၢင်းမၼ်းယူႇ။ ႁႃလွင်ႈတၢင်းမၼ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇၵႆႉမႃးၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃၼၼ်ႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဢဝ်တၢင်းတေႃးသႃႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇ လွင်ႈလႃႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ၵႂႃႇလႃႇပိူၼ်ႈၼၼ်ႉလဵဝ်။ ၶေႃႈထီႉသၢမ်၊ ၶေႃႈထီႉသၢမ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇသူႈႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ် ၵူၼ်းၽၢႆႇတႂ်ႈႁဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉႁဝ်း။ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈဢမ်ႇလီၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈလုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ်တေတုၵ်ႉၵႃႈႁိုဝ် ၶဝ်တေဢမ်ႇႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ်၊ ဢမ်ႇဝႃႈလုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ်တေပဵၼ်ႁိုဝ် ယၢပ်ႇၵႃႈႁိုဝ် ၶဝ်တေဢမ်ႇႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ်။ ၼႂ်းၸႂ်ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ယူႇ၊ ၼႂ်းၸႂ်ပိူၼ်ႈလႆႈတုၵ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ယူႇ၊ ပိူၼ်ႈထူပ်းၺႃးလွင်ႈယၢပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ယူႇ၊ ပိူၼ်ႈထူပ်းၺႃးလွင်ႈတုၵ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ယူႇ ၶဝ်တေဢမ်ႇမေႃႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ်ပိူၼ်ႈ။ ဢမ်ႇယူႇၽၢႆႇလုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ်သေဝူၼ်ႉတူၺ်းၵူၺ်း၊ ယူႇၽၢႆႇၶဝ်သေတူၺ်းလွင်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း။ ၶေႃႈထီႉသီႇ၊ ၶေႃႈထီႉသီႇၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈထွမ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်းၶဝ်လွင်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း။ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ဢမ်ႇလီ ႁူဝ်ၼႃႈဢမ်ႇလီၼႆႉ တေၵႆႉပဵၼ်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇ။ လူဝ်ႇလႆႈထွမ်ႇတီႈၶဝ်လၢတ်ႈၵူၺ်း၊ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းၼင်ႇတီႈၶဝ်လၢတ်ႈၵူၺ်း။ ဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇဢမ်ႇထုၵ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ၊ မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈဢမ်ႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ၶဝ်ၸႂ်ႉၵႂႃႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးၶေႃႈၶတ်းသင်ၶိုၼ်း၊ ဢမ်ႇမီးၶေႃႈထၢမ်သင်ၶိုၼ်း။ ႁူဝ်ၼႃႈလီၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးဝႃႈတေတႅပ်းတတ်းၵၢၼ်သေၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈတေႁဵတ်းသၢင်ႈသေၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆသေ ႁွင်ႉဢၼ်ၸိူဝ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၶဝ်မႃး။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလႅၵ်ႈလၢႆႈတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵၼ်၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၵဝ်လၢတ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈႁႃႉ၊ ၼႂ်းတၢင်းဝူၼ်ႉသူ ဝူၼ်ႉႁိုဝ် လၢတ်ႈမႃးတူၺ်း တၢင်းဝူၼ်ႉသူတူၺ်းလူး တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၶဝ်တေပိၼ်ႇမႄးလႅၵ်ႈလၢႆႈတူၺ်း တၢင်းဝူၼ်ႉလုၵ်ႈၼွင်ႉၶဝ်ယူႇ။ ပေႃးဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈဢမ်ႇလီ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉသမ်ႉ တေဢမ်ႇထွမ်ႇလွင်ႈတၢင်းဝူၼ်ႉၽႂ်၊ ဢဝ်လွင်ႈတၢင်းဝူၼ်ႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၽိတ်းၵႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းၽိတ်းၵႃႈယဝ်ႉ၊ ႁဵတ်းထုၵ်ႇၵႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းထုၵ်ႇၵႃႈယဝ်ႉ၊ ၶဝ်တေဢမ်ႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်လွင်ႈတၢင်း ဢၼ်ၵူၼ်းႁူဝ်ၼႃႈလီလႄႈ ႁူဝ်ၼႃႈဢမ်ႇလီၶဝ် ၵႆႉမီးၵၼ်ယူႇ။ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၶႅပ်းဝၼ်းဢၼ်ၼႆႉ တေပၼ်တၢင်းႁူႉသေၼၼ်ႉယူႇ။ ၸဝ်ႈႁဝ်း ၸဝ်ႈတၢၼ်း ၸိုဝ်ႈပၢႆးၵမ် သဵင်တီႈဢွၼ်ႇ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။